มาพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิมเด้อ นี่พี่น้องเด้อ อยู่ห้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คำหวาดก็มาอัดคลิปอยู่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ มาคุยกับพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด Channel เด้อ มาพบมาเจอกับคำหวาดมื้อนี้เนาะ คำหวาดก็มาอัดคลิปอยู่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ มุมเก่ามุมเดิมเด้อพี่น้องเด้อ สิได้เห็นหน้าคำหวาดมีแต่อยู่ห้องเนาะ คลิปนี้ก็ มาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อ ไผบ่ทันได้กดติดตามเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮากดติดตามช่อง YouTube คำหวาด Channel ให้เด้อพี่น้องเด้อ ขาดอีก 100 คนเนาะพี่น้องเนาะ ขาดอีก 100 คนก็สิถึง 1,000 คนแล้ว ถ้าถึง 1,000 คนแล้วคำหวาดก็สิมีการสร้างรายได้ใน YouTube เนาะพี่น้องเนาะ 1,000 คนเนาะ ต้องผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นก่อน 1,000 คนติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ได้ 900 กว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตีไปประมาณ 100 คนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่ทันได้กดติดตามเนาะ ก็ฝากกดติดตาม ไผกดติดตามแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าคนที่ยังบ่ทันได้กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ กดไลค์นี่มันก็สิเป็นการมองเห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันแบบว่าคันกดไลค์หลายๆ มันก็เป็นการมองเห็นอัลกอริทึมบ่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ ถ้าเห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปให้คำหวาดแหน่เด้อ ถึงว่าสิคนติดตามยังบ่ทันฮอดพันเนาะ แล้วก็คนเบิ่งคลิปก็บ่หลายปานใดเนาะ คนเบิ่งคลิปก็ประมาณกลางๆ เนาะพี่น้องเนาะ คำหวาดก็ ถ้าว่าบ่มี พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งคลิปให้คำหวาดเนาะ คำหวาดก็บ่มีกำลังใจสิทำคลิปลงต่อไปเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ เบิ่งคลิปให้คำหวาดเด้อ ถึงว่าช่วงนี้คำหวาดบ่ค่อยได้ไปทำบุญเนาะ รอท่าออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าออกพรรษาแล้วคำหวาดก็ สิไปทำบุญคือเก่าเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยว่างเนาะพี่น้องเนาะ ออกพรรษาแล้วคำหวาดจั่งสิไปทำบุญ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิไปวัดใดเนาะ ตอนออกพรรษาเนาะ รอท่าคำหวาดอัปเดตคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็กดติดตามไว้เนาะ กด Subscribe บ่เนาะพี่น้องเนาะ กดติดตามไว้เด้อ เพื่อคำหวาดได้อัปเดตคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ จะได้เห็นคลิปคำหวาด ช่วงนี้ก็สิมีถ่ายอยู่ในตลาดแหน่เนาะ แล้วก็มาอยู่ห้องแหน่ ก็อยู่ในห้องก็มีแต่สิขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ แล้วก็มา คุยกับพ่อแม่พี่น้อง ทักทายกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ แล้วก็มาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามากดติดตามช่อง YouTube คำหวาด แล้วก็ กดไลค์กดแชร์เนาะ กดแชร์ก็ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นไปได้เนาะ แต่ว่าก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็ลงคลิปไปเนาะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องเฮาเข้ามาให้กำลังใจคำหวาดอยู่เด้ หลายคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาให้กำลังใจคำหวาดอยู่ตลอดเนาะ คำหวาดก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ถึงว่าสิยอดเบิ่งคนบ่หลายปานใดเนาะ ก็คำหวาดก็สิลงไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคำหวาดก็อยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนาะ เพื่อมี รายได้อีกช่องทางเนาะ สิมาจุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ คำหวาดก็บ่มีหยังหลายคลิปนี้ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ คำหวาดก็สิเว้าแบบบ่ชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็เป็นหวัดแหน่เนาะ ก็สิเจ็บๆ คอเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ก็ขอให้ทุกท่านเนาะ มีสุขภาพเข้มแข็ง ร่างกายแข็งแรง ตลอดปีตลอดไปเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิได้ จบคลิปไปแล้ว ก็สิกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ